Mi èspèr ke zot lé paré, parske pandan kèlk tan, mi sra avèk zot tou lé soir de la semèn pou alé bat karé in ti pé partou a La Rényon é prézant azot tout linpak de La Réjion Rényon si nout téritoir. Zot i imazine mèm pa tout lé domèn ke lé soutenu par sèt institision, ke se soi dan la kiltir péi, atravèr la prézèrvasion de nout patrimoine, su la rout, dan lé zèr, opré de la popilasion lokal. É mi pé dir azot ke sèt angazman lé osi bien prézan odela dé frontièr de nout lil. Moin, mi di azot, sé pa in azar si nout kayou i prospèr dan loséan Indien. Nou va dékouv tousa ansanm. É an plis, nou poura mèm voir lé koulis de sèt organizasion. Koman i fonksionn, kisa i pran lé désizion, poukoi sa... Non, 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 mé atann. La mi komans anba la, moin, voila. Déza, nou va revnir a la baz. É la promièr késtion ke mi sa poz azot, sé, zot i koné kosa i lé La Réjion ? Non ? Ébin, sa komans par sa se soir alor. Alon anlèv tout de suit in konfizion ke tout le moun i fé. La réjion é le départeman, sé dé shoz diféran. In réjion, sé in lansanm de départeman. É devine koi, isi, si nout lil, nou néna k'in sèl départeman, La Rényon. Le konsèy départemantal i okip de sèrtin konpétans, é banna i travay zis tèrla. Mé nou, tout sèt ané, nou sa intérès anou a in ot kolèktivité, La Réjion Rényon. Kan i parl de La Réjion, tout le moun i pans a se batiman é zot i voi dan zot léspri sèt émisik. Sé isi mèm ke tout lé désidé. Mé o fèt, èske zot i koné lé gran mision de La Réjion Rényon ? La Réjion Rényon i akonpagn azot dan lédikasion, dopi zot skolarité ziska la vi aktiv. Par égzanp, an jéran la konstriksion é lantretien dé lisé, an fasilitan linsèrsion dan la vi aktiv, an motivan la formasion profésionèl. La Réjion Rényon lé o pli prosh dé Rényoné. Zot i koné, nou lé in ti bout de la tèr an plin milié loséan. Nout lil intans néna in rélièf bien partikilié é il est nécessaire ke nout téritoir lé aménazé intélizaman pou fasilit la mobilité dé Rényoné a La Rényon, mé osi an déor. I fo réfléshir a propo de nos routes, nos transports en commun, pou zordi é pou domin. La Réjion Rényon i antisip dan se domèn. É tousa poukoi, finalman ? Tou sinpleman parske le pli inportan, sé le bien-être de la popilasion rényonèz. Zot i koné, néna in lékspresion i di, in léspri sin dan in kor sin. Ébin, la ankor, La Réjion Rényon i azi su lorganizasion de manifestasion sportiv é kiltirèl pou èt o kèr de lépanouisman dé Rényoné. An gro, se ke zot i doi retenir, sé ke La Réjion Rényon lé in aktèr mazèr dan le dévlopman ékonomik de lil. Par égzanp, an finansan dirèkteman lé zantrepriz, an jéran lé fon éropéin ou ankor an favorizan lé koopérasion réjional. Na vu ?